Tar fore ze tuáñra boiccó kena gorí ekkán hotá, uggwá hotá añí foila cúrut uggwá añí uggwá sura foijjí. Inna a'tainakal kawsar. Fasalli lirabbika wanhar, er uggwá alfaz asé. Fasalli lirabbika wanhar. Añárattú uggwá bade zibá niki uggwá mousum aiyér, Idor uggwá mousum aiyér, Bokra Id. Ehón Bokra Id hoó de jinis ibá ki yián hoilé, Bokra Id hoó de jinis ibá, Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam e formadde, ma amila min amalin yaumun nahar. E yaumun nahar hoó de jinis yián, kurbanor din, kurbani goráttún aró fozilot ola jinis, hono neki nai. Hono neki nai de den, kurbani gorá, hé din kurbani goráttún fozilot, oinno hono neki nai tin din foijjonto. Kiyólla, hoó de Huzur sallallahu alaihi wasallam ottu sahabi fusár gorér de, ya Rasulullah, ammal uzhiya, hoó de kurbani hoó de jinis yián ki? Hoó de sunnata Ibrahim alaihis salatu wassalam. Hoó de yián Ibrahim alaihis salamor ekkán torika, Hozrot Ibrahim alaihis salamor sunnot. Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam e Mokkat zeto din accíl, tin bosór foijjonto kurban goijjíl. Zeto Modina giyé goi, héntu ekbar aiyóre hoj goijjíl. Hoj ar de kurbani e jinis yián beci afzal, añárattú hojor mouka nai, kurbani jinis yián beci afzal. Zattú niki koroza, horosa, híinor bade der lak tiar jinis táke, der lak tiar suna candi, sáre bawon tula candi kinibar de hé taran tiya táke, ibattú kurbani wajib, ibattú kurbani gorá foribo. Tóile kurbani hoó de, kurbani zettó goriba hoó de yiánor fozilot tán ki? Hoó de yiánor fozilot hoó de kiyán hoilé, tuñí zettó kurbani goriba, tuáñr kurbani januar gua meçin neçaiyé de, gordonar mazé hoó de zoba gorá de cók, húdor fura zominor mazé goitte, tuáñr kurbani januar tuáñr nam loiyóre tuáñr fokké kobul ói zaibo, alhamdulillah. Ar kurbani januar kobul óiye de ó, ze duwal kurbani januaror gaa mazé kec asé, ekkán balor mazé ekkán ekkán neki tuáñr amolnamar mazé leká zaibo. Kurbani januar zoba gorí, tuñí zettór mazé kurbani januaror gubor, fecab, cíng, kuri, híin hoó de beggún feli do. Hácoror maçor mazé híin kula hale yati be kuruniha, en hoiyé huzure. Kula hale híin loi, tuáñr kuri óite, théng óite, feçor sam óite, gu óite, fecab óite, cíng óite, híin somot tuáñr amolnamar mazé tuli diyóre, Allah pake tuáñr nekire wozon gorí dibo, bari gorí dibo, alhamdulillah. Tóile yiánor zoriya e kurbani januaror bútore, uggwá januaror bútore dui borat akika, fañs borat kurbani, sair borat kurbani, tin borat akika. Akika de kurbani dunuware milaiyóre kiliyar gorí fare, cók nai, cóndo nai, honó mazé fotora saibar zorurot nai, héndilla gorí fare, fare. Kurbani loi, akika loi milaiyóre gorí fare. Zettó kurbanir din aibo, añára háriyé e hotá kucíc goijjum. Hás gorí tuáñra mura dec dujjide hísabe Hindustan ot táiyore zodi tuáñr fuare akika di no faro, tuáñr kurbani di no faro, Baitullah Córifor cíorot zaiyore foijjonto goribar honó ekkán cokti nai, halat loi añára zendilla dekí aiccí, cokti nai, keliyale cokti nai. Akikar sombonde ekkán hotá hoó, akika hoó de ki? Foroz, wajib, sunnot kessú no, akika hoó de mogor mustahab ekkán jinis. Mogor alkada akikar sombonde Hozrot Abdullah bin Abbas radiyallahu taala anhu ye uggwá riwayat gorér de, hoó de akikar maana óilde, hoó de tuáñr fuain nun musibotor átot ma bondok asé, tuáñr fuain nun hoóre bondok asé, musibotor átot bondok, aksidentor átot ma bondok, fanir aksiden, oinor aksiden, biyaramor aksidentor átot ma bondok asé. Zettó tuñí akika di felaiba, tarare bondok diyó de, musibotor átot bondok diyó de, héntu tuáñr fua tuñí surai loila. Akika hoó de jinis yián mogor mustahab. Tuáñttú zettó ma cokti zodi nai de óileyo, gorón na zoruri jinis no, mogor yiánor zoriya beci dhoóñr ekkán jinis ói fare. Etolla e dec yiánot tákite añár fuawar akika gán añí hámaká surai zaiyum. Kurbani gán goríballa ze zeddur fari eddur kucíc goríyum. Min ehraki dammana, húnba de yattún ar fozilot ola ar kessú nai. Etolla hoóidde báiyaindóre, kurbanor thaim aiccé, der lak tiya zattú niki asé, tuáñr gór baade, sóru saman baade, tuáñr fucá fori, tuáñr gari gura estemal goródde hín baade, tuáñrttú zodi der lak tiya zodi tuáñrttú asé de óile, ehón der lak tiya loi sáre bawunno tula candi kina fa, sáre bawunno tula candi zodi tuáñrttú kina for fa, foódde óile, tuáñrttú kurbani wajib, tuáñrttú kurbani hámaká gora foribo. Tóile eddúr óile onoráre lamba mosala aró, ziyán niki onorár hañsé ekkán mouzu mutabek asé, yiánor mouzu yián noó, báiyain fuain ókkol boiccí.